Juo, mun sáhtán muitalit dan birra mat leat darvánan munnje hui, hui nannosit gitta. Dološ áiggi go mis eai lean vel kjøleskápat ja dakkárat. De lei geassebargu mis hui dávjá dat ahte nuohttit mannat geassit. Dat lei gal beaivválaččat dat gal. Ahte go mii leat lájuiguin vel bargamin ja beaivvi bargat iđđes árrasis eahkedii, de vel lohket áhčán, gal dál vulget vel nuohti rohttet, fas lea guolli. Ja dieđusge ii ge dat lean unnán dat guolli, dat ledje oalle valjit. Lávii muhtumin ovtta bálkesteamis go nuohti geassit, de lea doppe 30–40 kilo guolit. Ja dat eai láven máššat dies, ahte gal lea vel bohtet eambbo go sii nuppes vel bálkestit. Ja dat lei dieđusge mu mielas orui hui dárbbaheapmi, mu mielas dat gal nohkka guolli gal. Muhto dat háliide eambbo guoli oažžut, ii leat valjit biebmu. Dainna go ii lean gal nu olu eambbo go dat čuovža, ja de lei lákcamielki maiddái. Dat lávii hui oavdu, ja guolli gal lei maid buorre biebmu. Muhto dat lei dieđusge munnje mii ledjen bárnáš dušše dalle, dat lei hirbmat lossat. Beaivvi vuos leamaš giettis suinniid gádjut ja láddjet ja nu viidáseappot. Ja de vel eahkes galgat nuohti geassit, gal dat veahá čuzii gal olbmo fámuide. Ja ii lean nu ahte mii dás lahka gesiimet, muhto dat ledje erenoamáš várpit dieppe Láhpojávrris gosa mii galggaimet áinnas. Dat lei go doapmalit dan dohko. Dat ledje máŋga nuohttefatnasa Mázes mat lávejedje doppe fitnat. Ja dat gal ožžo valjit guoli gal. Ja dat gal borrojuvvui guolli. Dat gal borre iđđesbiebmun, gaskabeaivái ja eahkesbiebmun. Dat lei čuovža. Ja dan mun gal muittán dieid áiggiid, ja dat galggai vel olgun vuššojuvvot dolas, gálvačoskadolas. Dat dien buoremus máhku dan guollái. Juo, dat lávii hirbmat buorit dat guolit gal. Na mii láviimet giđaáigge báhčit valjit čáhcelottiid. Nu dat galggai biebmu mihkkege olles geassái, gitta dassážii go čakča boahtá. De mii fas leat borrat bohccobierggu ja eará borramuša. Muhto dat ledje dat čáhcelottit mat ledje stuorra, stuorra boddu go dat gaskabeaivvi han bohte. Lei goit mu mielas hirbmat, hirbmat buorre borramuš dat. Ja go mu eadni lávii, maŋŋel go mii leat báhčán ja viežžan daid lottiid ja gaskán daid ja uvjjaid boaldán eret ja čollen, de mii vuoššat daid lottiid. Ja dat gal lávii daid bargu, nissonolbmuid bargu ahte hermetiseret daid. De bidjet láselihtiid sisa ja njorret dan liema mii lea dan lottis. Ja dat gokčat daid lásiid dan muttos bures ahte dat ii galgga oažžut áimmu sisa. Ja dainna dat bissot varasin máŋggaid mánuid. Duot, mis lei augustmánus go lájut leat, dalle lea hirbmat borramuš dat. Ja mii dainna, dat lei hui olu mii attii mihkkege vuoimmi bargat nai. Ja go diehtit biepmu maid dán áiggi ii oaččo gal, ii oaččo lobi oastit ge várra mu. Ja guhkkin eret báhčit. De mii, dat ii beasa go eará gal vahket, eará go dat mat suoli barget otne dan. Nu mun jurddašan goit ahte die lea juoga mii lea bissu čiegus ain. Jus ii šatta lohpi báhčit daid lottiid. Na die lei goit lassi biebmu bargiolbmuide go geasset barget lájuiguin ja eará olgobargguiguin.